Hing khe, ska, ang aro Kanchanpur pho 6-7 bochor tongphaimo se. Akhe joto houhgra bai pho, tini bo bai pho salaimo, ang chini Sibong Lahata bai pho salaimo. Akhe bo keha rao bai pho ang sinilai no, no phet ma se ra de. Ang bo ye, no joto grom se sira di. Ong se lai le ra na chung, ma ong chung lai nai. Ong chi ha, chung nai nai. O chini additional SP tong ou, SDM tong ou. Joto sobai boba chini kau bai le ke, boba central kau bai. No keha ni kau bai. Ong ya, akhe no chini o hakto ni Pradhan Mantri, jebo sa tongmo sara to condemn khe abo. Bo khe condemn khe. Ska, hambai joto no. Asuk nai, akhe aro thanglai na. Abo no sa, ma sa. Sa, sa no. Madam, madam, একটু please। ওই, মালিক। Abo press meet khemo. মালিক কই? Abo ni slogan bo bro sao. Abo bro ni chairman ti tongmo na. Condemn করতেছে কি যে বন্দুক টন্দুক ব্যাপারে। এটা condemn করতেছে আর কি। Iya, bro ni chairman no, slái rao, da rao tui ye bro no thang ye. Khe bia o, chini bro ni para pho maha ya. Bro madam chung to pai o, chung para maha se ya, bro ni bro no khe ano bo chini ya, ma bo no stop ba, ye ma ma bo ya. Abo se bro khe chini ta o sa tong ou. Slái tui ou, da tui ou, je bo tui ou phai hingba. Abo ma ongmai ya. Tui phaimo khe madam bo ni slái ya ou. Slái to khe security ni slái to khe, chung inquiry khe nai abo. Je bo ta o, bugra no jeta saba. Nong jara rao, rao ma da para tui tongnai rao chini YBA rao no pho. Ang bet thake khakchang ha. Ang khe tre pho no ang no kabo nang nai. Jeta chung ha salao lai ra na. Chung no sa somoi ra chung chesta khe tong. Jahate chung pho, bo madam chung, broi ong tong ye bo SDPO. Ska, bung pho ma tang se, thu tongmai ou. Kintu tma bo o, mnusu, jahate thui ta klái thou. Are hing ye chung pho chinta dara chini. Akhe bo, bo khe osi. Akhe bro to uaingsa, onek jon oiso, chung to, are to khe, bro tma bo o jahate chung clash tang lai thou, tabu lai thou, are se phai na la kine. Tak porjonto, hugra